Li' ay te puente internacional. Ay ini ja' te puente internacional yu'un te jlumaltik México sok te Estados Unidos. Li' ay te, ja' te ini te Río Bravo ini, ay be ini ya xk'ax bael ta banti Estados Unidos. Li' ta jpati. Li' ay te Río Bravo, ja' Río Bravo ini. Chikan tebuk teye. Te Río Bravo teye, te Río Bravo. Ja' ini te Río Bravo ini. Te bayel te indocumentado te lajenik ae, bay sbak'etal tey a. Bayel li' te jlumaltik, ochemik bal li' ta banti Estados Unidos, ta ini ja' chikan lugar ini, ja' ix Estados Unidos ini, ja' ix Estados Unidos. Bayel jlumaltik tseltal te k'axemik bal tey a. Talon li' yu'un te wojeye k'axon bal tey a, pero ini ayon ix ta banti Matamoros, Tamaulipas. Te jaybex ta Estados Unidos ma me xamel awo'tanik, ma me xiwex. Yu'un me Kajwaltik stijel te balumilale. Ta banti Salmo 121:7 ya yal tey a. Te Jehová ya skanantayat ta spisil bintik chopol. Ja' ya skanantaybat ach'ulel. Te Jehová ya skanantayat te k'alal ya xlok'at bael sok te k'alal ya sujtat talel ta ora ini sok ta sbajtel k'inal. Ja' abi te smuk'ul ko'tantik banti ayex, mach'a jaybex ta Estados Unidos, Kajwaltik me ya skoltayex. Ya yal li' te k'alal lok'at ta ana, ya skanantayat Kajwaltik k'alal lok'at ta ana. Ja'nix me ya skanantayat k'alal sujtat ta yan vuelta, yu'un ma me xamel awo'tan. Ayuk me smuk'ul awo'tan te ayat ta banti Estados Unidos ta a'tel. Kajwaltik me ya skoltayex. Ja' me ya sjokinex te Kajwaltike. Li' ay te Río Bravo, li' ay ja' chikan ta ini. Ja' chikan kawil ini ja' me te Río Bravo ini, te ja'e ma k'ax muk'uk. Na'tik akuy te k'ax muk'ul ja', pero ini ma k'ax muk'uk chikan te ma muk'uk te Río Bravoe. Pero ja' yu'un te ayex ta a'tel ta Estados Unidos, Kajwaltik me ya skoltayex, ma me xamel awo'tanik te jo'on ya sujtonix bael. Ya xboonix yan vuelta ta jlumaltik ta jlumaltik Chiapas. Kajwaltik me ya sjokinex jilel ta Estados Unidos. Aunque maba ya jkil jbatik, pero ta jokinex ts'inuk li' ta frontera ahí. Te wojeye, solon bael li' ay te Brownsville, Texas, li' ta banti jpatbali. Nopol li' te Brownsville, maba namal. Ja'nix wan che' kilómetro te Brownsville. K'axotik ta banti frontera, ja' ix Brownsville, Texas abi. Ja' yu'un ma me xamel awo'tanik, Kajwaltik me ya sjokinex. Ya jtikunex fuerte abrazo li' ta banti frontera yu'un te jlumaltik México, frontera internacional de México, Estados Unidos, ta banti Matamoros, Tamaulipas. Yan to vuelta, Kajwaltik Te ama como nadie en este mundo, Él dio la vida por ti. Jesús te ama. Ya escuchaste su palabra, ahora te toca compartir. Que todos sepan que hay salvación y vida eterna.